মিথ্যা কথা বলে জিতে নিন 5000 টাকা পুরস্কার। এ ভাইয়া, মিছা কতা হইলে কি 5000 টেকা ফুরস্কার দিবা না? জি ভাইয়া, আঁই তোঁয়ারে হউগ্গা ফশ্ন গরিগ্যুম, ফশ্নগুনর উত্তর যুদি তুঁই ভুল দিত ফারিলি, তোঁয়ারে আঁই 5000 টিঁয়া ফুরস্কার দিম। কি হঅ ভাই, ফশ্নর উত্তর যুদি ভুল হই, তাইলে তুঁই কি আঁরে 5000 টিঁয়া ফুরস্কার দিবা? অবইশ্যই আঁই তোঁয়ারে 5000 টিঁয়া ফুরস্কার দিয়ুম, তবে এডে উগ্গা শর্ত আছে। কিরে ভাই, আবার কি শর্ত এডে? ভাই, শর্ত অইলদি, আঁই তোঁয়ারে হউগ্গা ফশ্ন গরিগ্যুম, তুঁই যুদি ফশ্ন উনর উত্তর ভুলভাল দিলি, আঁই তোঁয়ারে 5000 টিঁয়া ফুরস্কার দিয়ুম। যুদি তুঁই ফশ্ন উনর উত্তর সঠিক হই ফেলাইলি, তোঁয়াত্তুন কিন্তু আঁরে 1000 টিঁয়া দঅন ফরিবো। তুঁই কি গেমস ইবা খেলিবাল্লাই রাজি আছো না? ঠিক আছে ভাই, সমস্যা নাই, ইবা আঁই খেলিবাল্লাই রাজি আছি, তুঁই শুরু গরো। আইচ্ছা ভাইয়া, তইলে আঁই তোঁয়ারে ফশ্ন শুরু গরির। কেন বলে শুরু গরির? তাড়াতাড়ি শুরু গরো। ভাইয়া, তোঁয়ার ফথম ফশ্ন অইলদি, আঁই যে বাইক ইয়ানত বই থাইক্কি, বাইক ইয়ান কি দি চলে? আরে ভাই, ইবা হইল্লা ফশ্ন গইল্লা? বাইক ইয়ান ফানি দি চলে দেরি। এ ফুতে কিন্তু বউত চালাক, এ ফুতরে গুরাগারা চুনা লাগাই দঅন ফরিবো দাঁতে। ভাইয়া, আঁই তোঁয়ারে আরুগ্গা ফশ্ন গরির, তুঁই ইবার উত্তর দঅ। ঠিক আছে, তাড়াতাড়ি গরো, তাড়াতাড়ি গরো। ভাইয়া, তোঁয়ার আরুগ্গা ফশ্ন অইলদি, উগ্গা গরুত্তে ঠেং হউয়ান থাহে? আরে ভাই, ইবা উগ্গা ফশ্ন অইল নি? উগ্গা গরুত্তে আষ্টান ঠেং থাহে। ওমারে মা, ইতে তো বউত ডর যারগো না, ফশ্ন যিয়ান গরিয়েনে ফট ফট উল্টা উত্তর দি ফেলার। থিয়া লাগ, তুই ফুতরে আঁই কেন গরি হান ফরে আঁই ভালা গরি জানি। আইচ্ছা, ঠিক আছে ভাই, আঁই তোঁয়ারে আরুগ্গা ফশ্ন গরির। ঠিক আছে ভাইয়া, তুঁই গরত থাহো ফশ্ন, সমস্যা নাই। আইচ্ছা, ভালা হতা, আঁই তোঁয়ারে এ ফইয্যন্ত হউয়া ফশ্ন গইজ্জি? আরে ভাই, এই যে মাত্র দুয়া গইজ্জো দে ফশ্ন। ভাইয়া, তুঁই তো সঠিক উত্তর দি ফেলাইয়ো। চাই, ফট গরি 1000গো টিঁয়া দি ফেলো। ভাইয়া, ধরো, আঁই কট খাই গেইয়ি, ধরো। ভাইয়া, গেমস আর ন খেলিবা? তুঁই 1000 টিঁয়া আরাই তো চেয়ারা সুরত হলমর হালি ডইল্লা গরি ফেলাইয়ো ভাই। ধুর ভাই, আমার টিঁয়া নাই। ঘরর বউয়ে দিয়িল বাজার গরিবাল্লাই, বুইজ্জো না? বাজারর টিঁয়া তো আরাই ফেলাই। ফরাই সময় নাই। মিথ্যা কথা বলে জিতে নিন 5000 টাকা পুরস্কার। এ ভাইয়া, এরা দিলে লেহে দি, অইলে কি দিবা না ফুরস্কার? কেন বলে ফুরস্কার দিম না? অবইশ্যই ফুরস্কার দিয়ুম। আঁই তোঁয়ারে হউগ্গা ফশ্ন গরিগ্যুম, তুঁই যুদি ফশ্নর উত্তর ভুলভাল দিত ফাইল্লি, আঁই তোঁয়ারে 5000 টিঁয়া ফুরস্কার দিয়ুম। ভাই, আঁত্তে বিশ্বাস ন অর, 5000 টিঁয়া দিবা দে ইয়ান। ভাই, আঁই যুন ফশ্ন গরিগ্যুম, উনর উত্তর যুদি তুঁই ভুলভাল দিত ফাইল্লি, আঁই তোঁয়ারে 5000 টিঁয়া দিয়ুম। তবে এডের ভিতর উগ্গা শর্ত আছে। আহা, আবার কি শর্ত এডে ভাই? ভাই, শর্ত অইলদে, আঁই তোঁয়ারে যুগুন ফশ্ন গইজ্জুম, উনর উত্তর যুদি তুঁই ভুলেও যুদি সঠিক উত্তর দি ফেলাইলি, তোঁয়াত্তে আঁরে 1000 টিঁয়া দঅন ফরিবো। আইচ্ছা ভাই, ঠিক আছে, ফশ্ন গরন। ঠিক আছে, তইলে আঁই তোঁয়ারে ফশ্ন গরি, তুঁই ফশ্নর উত্তর দিবাল্লাই ফস্তুত থাহো। তাড়াতাড়ি শুরু গরো। ভাইয়া, তোঁয়ার ফথম ফশ্ন অইলদি, বিমান হডে চলে? আরে ভাই, ইন উগ্গা ফশ্ন অইলি? বিমান হডে চলে? বিমান চলে রাস্তাত। ওমা, এ ফুতে তো আরো ডেঞ্জারাস। এ ফুতরে অইন্য স্টাইলে হান ফরিবো দে, সিস্টেমে মাইর দঅন ফরিবো। ভাই, আঁই তোঁয়ারে ফশ্ন গরি, তুঁই তাড়াতাড়ি উত্তর দঅ। আকাশত নিদে তারা হউয়া থাহে? কি হঅ ভাই, আকাশত তারা তো উগ্গা। ওমারে মা, ইতে তো গম গরি চালাক আনা দেইদ্দি। ইতারে বেরাত নিয়ে দে বাজাই ফেলান ফরিবো। এ ভাইয়া, আঁই তোঁয়ারে আরুগ্গা ফশ্ন গরি, তুঁই তাড়াতাড়ি উত্তর দিও। আঁই যে তোঁয়াত্তে 20000গো টিঁয়া ফাইর, তুঁই টিঁয়াউন হত্তে দিবা? ওমা, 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 আঁই তো ফুরা কট খাই গেইয়ি। তাত্তে বেরা ন গরি 1000গো টিঁয়া দি ফেলিলে ভালা অইবো। এ ভাই, এই ফশ্নর উত্তর তাড়াতাড়ি দঅ না। ও ভাই, তুঁই আঁরে যে ফশ্ন গইজ্জো, এই ফশ্নর উত্তর দিতে যাইলে আঁই কট খাই যাইগ্যুম। ন বুঝলাম, তাত্তে তুঁই আঁর 1000গো টিঁয়া লই লই যঅ, ধরো। আইচ্ছা, ঠিক আছে ভাই, টিঁয়া দঅ। ধইন্যবাদ তোঁয়ারে। তুঁই আর ন খেলিবা গেমস? ভাই, আঁত্তে টিঁয়া আর নাই, আর ন খেইল্লুম। এ ফুতে দেইদ্দি আইজো আছে। এ ফুতে আঁরে 1000 টিঁয়া কট গরি দিয়ে। এ 1000 টিঁয়াউন কেনে তুলা ফরে ইয়ান আঁই ভালা গরি জানি। আবার যাই চাই। ভাইয়া, 5000 টিঁয়ার ফুরস্কার ইবা কি আইজো চলের না? কেন বলে অফার ইবা চলের না? সকাল 8টাত্তুন রাইতর 8টা লতিন আঁরা তো চলিবো দে অফার ইবা। তুঁই তো আঁরে গতবার 1000 টিঁয়া কট গরি দিয়ো। এইবার কিন্তু আঁরে আর কট গরি ন ফারিবা, ঠিক আছে না? তুঁই ফশ্ন আঁরে শুরু গরো। ভাইয়া, তুঁই তো ফশ্ন গইত্তো হইতা লাইগ্গো। আঁরার সিস্টেম ইবা তো তুঁই ফুরাটাই জানো। তুঁই আগরবার একবার খেইল্লো দে, নঅ না? ভুলভাল উত্তর দিলে তুঁই আঁরাত্তুন 5000 টিঁয়া ফাইবা, যুদি সঠিক উত্তর দিলি গতবারর মতন সেম 1000 টিঁয়া আঁরে দি ফেলান ফরিবো। তুঁই লাজি আছো না? ঠিক আছে, ঠিক আছে, ইন তো বেয়াগ্গিন জানি আঁই। তুঁই ফশ্ন শুরু গরো। ভাই, আঁই তোঁয়ারে ফশ্ন গরি, তুঁই তাড়াতাড়ি উত্তর দঅ। এক্কান মোটরসাইকেলত নিয়ে যে হউয়া চাক্কা থাহে? আরে ভাই, ইবা উগ্গা ফশ্ন নি? এক্কান মোটরসাইকেলর মাঝে 50 চাক্কা থাহে। এ ফুতরে আগরবারর মতো সিস্টেমে মাইর দঅন ফরিবো, তা নইলে নঅইবো। ভাই, আঁই তোঁয়ারে দ্বিতীয় ফশ্ন শুরু গরির, বুইজ্জো না? আকাশত নাতি চান হউয়ান থাকে? আরে ভাই, ইবা উগ্গা ফশ্ন নি? আকাশর মইধ্যে চান থাহেদে অইলদি চাইরগান। উতর সাইড এক্কান, দইন সাইড এক্কান, ফুক সাইড এক্কান, ফচিম সাইড এক্কান। এ ফুতরে কিন্তু এই সাধারণ খেলায় নঅইবো, এ ফুতরে কিন্তু শেষ খেলা দিম দে এহন। ভাই, আঁই তোঁয়ারে আরুগ্গা ফশ্ন গরি, তুঁই ফশ্ন ইবার উত্তর তাড়াতাড়ি দঅ। আরে ভাই, তুঁই তাড়াতাড়ি ফশ্ন গরো, আমি ফশ্নর উত্তর দিবার লাই প্রস্তুত আছি তো। ভাইয়া, আঁই তোঁয়ারে ফশ্ন গরি, তুঁই ফশ্নর উত্তর দঅ তাড়াতাড়ি, বুইজ্জো না? তোঁয়ার ফশ্ন অইলদি, তুঁই মাইফোয়া নে মরত ফোয়া? আরে ভাই, ইবা হন ডইল্লা ফশ্ন? ইবা উগ্গা ফশ্ন অইল নিকি? আরে ভাই, ইবা উগ্গা ফশ্ন, তুঁই যেহনো এক্কান উত্তর দঅ। আরে ভাই, ইবা উগ্গা ফশ্ন অইল নি? তুঁই যে ফশ্ন গইজ্জো, ইবা সঠিক উত্তর দিতে যাইলে আঁর 1000 টিঁয়া যারগই, আর ভুল উত্তর দিতে যাইলে আঁর মান সম্মান যারগই। হইল্লা গইত্তাম এহন? ভাই, তুঁই হইল্লা গরিবা তুঁই জানো, তোঁয়াত্তুন তো যেহনো এক্কান হঅন ফরিবো, ন হইলে কিন্তু তোঁয়াত্তুন আঁরে 1000 টিঁয়া দি ফেলান ফরিবো। ভাইয়া, তুঁই যে ফশ্ন গইজ্জো, এই ফশ্নর উত্তর আঁই জিন্দেগিত দি ন ফাইজ্জুম। আঁত্তে টিঁয়া নাই, বুইজ্জো না? এই 500 টিঁয়া লাহো। আরে ভাই, তুঁই আঁরে 500 টিঁয়া কিল্লাই দিতা লাইগ্গো দে? তুঁই আঁরে 1000 টিঁয়া দিবা। তুঁই যুদি ভুল উত্তর দিলে, তুঁই আঁত্তুন কি 1 টিঁয়া হম লইতা না? 5000 টিঁয়া গুটগানা গনি লইতা দে না? আঁই কিল্লাই তোঁয়াত্তুন টিঁয়া হম লইদ্দি? আরে ভাই, আঁই ঠারাইয়ি এবার তোঁয়ারে আঁই কট গরিত ফাইজ্জুম, এতাল্লাই আঁই 500 টিঁয়া লই আইস্যি দে, বুইজ্জো না? কনফিডেন্স লই আইস্যি, কিন্তু হাম ন অদ্দে, আবার কট খাই গেইয়ি। 500 টিঁয়া লাহো না ভাই। হে বেডা, এই, আঁই এডে গেমস খেলিবাল্লাই আইস্যি দে, মশকারি গরিবাল্লাই ন আই, বুইজ্জো না? তুঁই এডে 500 টিঁয়া লইয়েরে হইল্লা গেমস খেলিবাল্লাই আইস্যো দে? ফালতু বত্তুন হাসারা বা, তুই আমার চোগর সাম্নত্তুন যা। যা বেডা, যা!